आराधना करे ल पार्वती गे हे, त शिव जी म दू ठन चीज देख डारिस हो। का? एक तो मुड़ी मुड़ी के माला पहिरे हे ददा। पार्वती कथे, "आई, ये संसार में एला गोंदा फूल के माला नहीं मिलिस हो, चाहतिस ते धतुरा फूल ला पहिर लेतिस। ये का मुड़ी हे? ये बेंदरा मुड़ी, कुकुर मुड़ी, संसार में हमर बेइज्जती कर दिस हे।" दूसरा अउ देखिस का, ओकर जटा म एक झन मई लोगन बइठे हे। शंकर जी के जटा म, घरवाली शादी करके नाने हे, तेकर संग गोठियात नहीं हे। अउ घरवाला तरवा म दूसरा मई लोगन बइठी ते, तब देखबे ते सहिबे? अभी तुमन कथा सुने ला आए, अउ तुम्हर घर के ददा मन दूसरा माता मन ला मोटरसाइकिल म घुमही, अउ ओला देख डारबे त सहिबे का गा? अभी कइसे सीट ले कर दे हो यार? कइसे ओकर भादो उजार कर दे। मैं बइठार के ले कथों, तोर जांगर नि चले। कइसे? कते दुखही ल बइठार के नाने हस? अरे वो तो बहिनी हो, काका टुरी हे, कथा सुने ला आ रही त पहुंचा ल गे रेहों कहाथे। कइसे? आई, हम का जानन दाई, फट शंका। माता मन के मन में जल्दी शंका होथे। पार्वती के मन में शंका होगे, "अई, ए अगवा के एकर बुकिंग रिहिस ते हमला कार शादी करी दई?" कहात हे। शंकर जी ल कहात हे उसने पार्वती, "10-10 साल होगे हमला बर बिहाव करके नाने हे, न हमर हाथ के पानी नि पीस, न हमर संग गोठियाइस नहीं, एकर अगवा के बुकिंग रिहिस ते हमला कार शादी करी।" अब ये कब आंखी उघारहे, तेला पूछंव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एक दिन शिव जी के तपस्या टूट गे ददा, बट ले आंखी ल उघारिस नी। पार्वती कथे, "प्रभु, मोर मन में दू ठन संशय हे।" "का संशय हे पार्वती?" "ये जटा म बइठे ते मई लोगन कोन हे? तोर अगवा के बुकिंग रिहिस ते हमला काबर शादी करे?" शिव जी कथे, "पार्वती, तोला शंका होत हे वो, ओमे शंका का बात हे? आंख के साथ दिखत हे ते।" "कोन हे वो दुखही, तेला बता," किहिस। तब कहे लगे, "त तोला शंका हे, तिही पूछ ले न भाई, कोन हे तेला।" एकर करेजा म तो आगी बरत हे। पार्वती कहे लगे, "कस वो बहिनी, हे नी, तोल बइठना च रिहिस हे, ते मोर मालिक के चरण में बइठ जाते। कइसे? त मोर घरवाला के तरवा म बइठ के डिस्को डांस करत हस ते। कोन आ ते हा? बोल," किहिस गा। तब कहे लगे, "पार्वती, हाँ, सुन मैं कोन हों तेला।" त जटा म बइठे ते कोन हे? "भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से।" भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। ओ भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। भोले तेरी जटा से बहती है गंगा धारा, शंकर तेरी जटा से। प्रेम से बोल भोलेनाथ भगवान की जय। पार्वती पूछत हे, "कस वो बहिनी, कोन हरस ते ह?" किहिस नी। तब कहे लगे गंगा, "हाँ पार्वती, मैं जगत पावनी गंगा हूँ, मैं पाप नाशनी गंगा हूँ, मैं त्रिलोक वासिनी गंगा हूँ।" अउ घेरी बेरी ये गंगा वो गंगा किहिस नी, एकर करेजा म तो आगी बरत हे। "ये गंगा वो गंगा झन का," किहिस हो। तो झगरा म तैयार होगे ददा, "ये गंगा वो गंगा कथस। मैं तोला चैलेंज देथंव गंगा, मैं ऐसे गंगा प्रकट कर दूहूं, ते दुनिया म तेरा नाम लेने वाला नहीं होगा।" नानमुन बात हे? पार्वती कहात हे गंगा ला, "ये गंगा वो गंगा कथस। मैं दुनिया म चैलेंज देत हों गंगा, मैं ऐसे गंगा प्रकट कर दूहूं, त दुनिया म तेरा नाम लेने वाला नहीं होगा।" नानमुन बात हे? गंगा कथे, "फोकट के चैलेंज झन कर।" "हव, हव," किस हे। माता मन झगरा होथे, तेला फोरथे रट-रट। इही मन सके, हमर पिराथे। दिन भर में हमर एक घांव फूट गे तब बड़े। अउ दाई मन 17 घांव झगरा होई, 17 घांव फूटथे। वो अंगरी ह लोग जानथे, अब फूटना हे रे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त गा पार्वती मैया अउ गंगा म बात ठन गे। "हाँ, हटाव न।" पार्वती कथे, "तोरे सेती तो हे। ओला मुड़ी म चढ़ाते नहीं, न झगरा होतिस नहीं," किस हे। ये दू दिन के बात ल कई झन कहात रथे, तोला मुड़ी म चढ़ा डारे हे रे। कोनो बोले नहीं ते कहात रथे। त शंकर जी के जटा म बइठे हे गंगा, अउ कोनो बइठे हो के अपन घरवाला के मुड़ी में? कथे, गोठ हे वो उसने, ओकरे उदाहरण देत, तोल मुड़ी में चढ़ा डारे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पार्वती कथे, महाराज, एक ठन अउ संशय हे। का? ये का मुड़ी के माला हे? संसार में हमर बेइज्जती हो गे। ये पार्वती घर वाला काला जपथे दई, भूत ल जपथे, ते परेत ल जपथे। यह का मुड़ी-मुड़ी के माला हे? ये का मुड़ी हे? बेंदरा मुड़ी, कुकुर मुड़ी हे? पहिनना च रिहिस त गोंदा फूल के माला नी पहिर लेते ओ, नहीं धतरा फूल ल पहिर लेते। ये का मुड़ी, तेला बता। शिव जी कथे, जानना चाहती पार्वती? अब जानहूं कहिके त पूछत हंव महाराज। त सुन कि न ये कुकुर मुड़ी हे, न बेंदरा मुड़ी हे। त काकर मुड़ी हे? तोर मुड़ी हे। पार्वती कथे, हमर मुड़ी त हमर में फिट हे, अउ कहां के मुड़ी? शिव जी कहे लगे, पार्वती, पुनरति जननम पुनरति मरणम, पुनरति जननम पुनरति मरणम, पुनरति जठरे पुनरति शरणम। पार्वती, तू बार बार जन्म लिया करती है और बार बार मर जाया करती है, अउ जे बार ते मरथस, ते घांव तोर मुड़ी ल गूंथ के मैं पहिरे हंव। वन, टू, थ्री, फोर, गन। ये तोरे मुड़ी के माला हे। किसे? ये तोरे मुड़ी के माला हे। पार्वती कथे, त मिहिच ह मरथों, अउ मिहिच ह जनम धरथों वो, अब ते नी मरस, ते का पिए दू बूंद जिनगी वाला पोलियो ड्राप? शिव जी कहते हैं, तू सत्य कहती है पार्वती, मैं राम नाम अमृत पान करे हंव, एकर सेती मोर मरना नी होय। त ते मोला मया नी करस प्रभु, अब मया नी करा तब तो मोला मरही बना दे, मया करते ते महूं ल अमर बना देते। देख, पार्वती रोवत हे गा। शिव जी कथे, ते ह का फस फस रोथस ओ? अई, त हमला प्रेम नी करा, मरही बना दे। किसे? हाँ। त कहे लगे, तुम राम नाम का चाहना च नहीं किया। अब बिना मांगे कोई चीज ला कोनो ल थोरे दे देबे गा, बिना मांगे साग ह नी मिले। कइसे? हव, हव, कई झन मन जी छुट्टी रथे, दूसरा घर बइठे ल जाय रथे, साग नी देस बहिन, एके च कनी खे दीदी, ओकर बाबू बर हा, अब देबे नी हा एको कनी ला। हरन बरन कोदो दरन जब भी देबे तब भी टरन कहियो। वो देबे त टरही। कई झन मन, हमर गांव के मन, तुमन ल नी काहंव, हमर गांव के मन। अउ झन दे तो ते, कहीं झन दे ना, माता मन के मुंह फूल जाथे, गोप। शरीर हमर घले नानथे दुखाही, एक चुरवा साग ल नी दीस बहिनी का। गोठ हो जाथे, माता मन के मुंह तुमा असन हो जाथे। हव। बने बनाय हे तुमन ल भगवान, हमन ल कोन जनी कइसे कर दीस। इसने कथा होत रहिस गा, विष्णु भगवान प्रकट हो गे, छर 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 छर। एती ल देख ना हो, प्रकट हे, अंते ल देखथस। कइसे? विष्णु जी प्रकट हो गे। अब माता मन बने भजन करत रहा, विष्णु जी कथे, जाओ, तुम्हार आशीर्वाद हे, तुमन सुंदर बनव। कतका सुंदर बना दे हे, तुमन ल चिकना दे हे। एमन घरेच में रथे कहे ता। अब हमन अइसे करत रहेन, छोकरा मन। घुसिया गे भगवान, भजन कीर्तन नी करो रे, दू-दू ठन हाथ दे हों, ताली नी बजाव। जाव, 15-15 रुपये धरो अउ सैलून जाव किस। उ दिन ले त हमन भकुर्रा हो गेन। ता गा, ओ ते अभी रोकवा, काली बर फेर पीकी फूट जाय। ता गा, ओ नऊ ठाकुर ह उही रोक-रोक के बिल्डिंग ढाल डारत। हमन किसान आदमी न, हमरे उपजत हे, त हमन मरत हे। ता गा, मैं असकटा गेंव गा, बाढ़त रह रोगहा, कोन पइसा दिही कहे। अब तुमन ल बने चिकना दे हे, अब भजन ल करव, अब जेन भजही नी, त काली बर पीकी फूटही। हमला झन कर। कहाँ गे हे रे तोर मम्मी? कथे, वो तो सैलून कर गे हे गा, सेविंग करवाए बर। अब नऊ ठाकुर ल दे त अल्लर हो गे, नऊ ठाकुरइन ल देना पड़ जाए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चलो भजन करो, ताली बजा के मन आनंद हो जाए। गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है। हाथ ऊपर जोरदार, ताली बजा के। भगवान ल अपन बनाव, अउ जेला पाना हे तेला नहीं बनाना हे। त आजकल कहाँ पाबे, जेला पाथे तेला बना ददा। अउ के झन हो गया बना दो, काला बताबे, वहाँ चार झन बना डारिथे। कहांचो नी टिके दुखाही। अरे एक झन ल बनाव ददा, सब ल ताली बजाना हे। मीराबाई एके झन ला पति मानिस हो। मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट, मेरो पति सोई। वो बचपन से भगवान कन्हैया ल पति माने रहिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। काबर? हंसी ठिठोली में, है नी? मीराबाई ओकर माता के घर में रिहिस, त आप छोटे रहिस हे गा, अउ कंघी करत करत अटारी में चढ़े हे, ऊंहचे बरात आ गे, अउ दूल्ही अउ दूल्हा दोनों झन बइठे हे, परघात हे। ओला देखिस मीराबाई, आई, "माँ, माँ।" कथे, "का हे?" "ये कोन हे वो?" कथे, "ओकर घर वाला हे, एकर दूल्हा हे, एकर पति हे।" अइसे कहिस गा, अउ देखिस सही घात सुंदर दिखथे। "त मोर पति कब आही माँ?" अइसे कहाथे लइका। "मोर पति कोन होही? अई माँ, अई माँ।" "बेटी, बाढ़बे, बर बिहाव होही, तहन पति मिलही तोला।" अउ रोज वो धुन ल धर दिस। एक दिन भगवान के पूजा करात रहे, कन्हैया के, है नी? ओकर माँ। "कते हरे माँ मोर पति? अई माँ, बता।" कथे, "ई हरे तोर दूल्हा," कहि दिस। भगवान ला, "ई हरे तोर दूल्हा।" वो दिन ले मन मंदिर में बसा डरिस, "कन्हैया मोर पति, ओकर सिवाय अउ कोनो नी हो सके।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ जहाँ भी भजन कीर्तन होय नी, शादी हो के चल दिस राना कर, लेकिन राजरानी होते हुए अइसने भजन कीर्तन चले, ते कर आ जाए मीराबाई, "मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरो न कोई।" टुनुन टुनुन बजाए तमोरा अउ नाचे। वो घुसिया गे ओकर घर वाला, "ये जगह जगह नाचथे रे, एक काम करो, एला डेमोक्रान देव रे। मरही तहन दूसरा रानी लानहूँ," किहिस। त "कामे डारबो?" कथे, "दूध में डाल देव।" त रात के दूध पिए ते में जहर डार दिस। अउ दू झन चपरासी मन कथे, "वो तो चांटही अउ मर जाही भैया, अब्बड़ पावर वाला जहर हे।" अउ लेकिन, "रानी दाई, ये दूध।" कथे, "ले, ले, मढ़ा दे।" त मीराबाई का आदत रहा, कइसे? कहीं चीज होय तेला पहिली भोग लगाय भगवान ला। देखव, भोजन पात हो त पहिली भोग लगा लो। "राम कहे सुख उपजे, सीता कहे दुख जाय, महिमा महाप्रसाद की, पावो प्रेम लगाय।" ये साधु मन के मंत्र हे। ब्राह्मण मन अउ मंत्र पढ़थे, वेद मंत्र, "ओम नाभ्याम, ओम अभ्यस्त सूची," वो अब्बड़ लंबा हे, भात जुड़ा जे। अरे कहीं नी जानत ते कम से कम अइसे अर्पण तो कर ले। "हे लक्ष्मी नारायण भगवान, अन्नपूर्णा माँ" कहिके पाँव पर अउ खा। ओतको टाइम नहीं आजकल। आही तहन हउर हउर, कहीं डार दिही त मरिच जाय गा। अरे पाँव पर ले त खा। अउ कई झन मन तो बड़ विचित्र हे, बासी हो गे तइसे गोला झुलाथे। वो ह स्वर्ग भेजही बिचारी। कई झन मन अइसे पिचकथे, अइसे ओकर हाथ के पानी पिये ल नी भाय। अउ कई झन के मन जतका बड़ मुँह नहीं हे, ततका बड़ कांवरा। अइसे आधा भात मुँह में, आधा भात अउ थारी में गिराथे। नी हमाथे, वो चीर दे के घले। सात्विक भोजन पाव। कइसे? वो तो तोरे बर हे, दूसरा थोरे लेगही भाई। ये मीराबाई वो दूध ला भगवान कर मढ़ाइस अउ भोग लगाय लगे। त गा, "दूध दही के खवैया, दूध दही के खवैया, तैं ह नाग के नथैया करिया, छलिया हे वो तोर लाल, यशोदा मैया, छलिया हे वो तोर लाल ह।" दूध दही के खवैया, दूध दही के खवैया, तैं ह नाग के नथैया करिया, छलिया हे वो तोर लाल, यशोदा मैया, छलिया हे वो तोर लाल। दूध दही के खवैया, दूध दही के खवैया, तैं ह नाग के नथैया करिया, छलिया हे वो तोर लाल, यशोदा मैया, छलिया हे वो तोर लाल, छलिया हे वो तोर लाल, यशोदा मैया, छलिया हे वो तोर लाल। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये दे, दूध ला भोग लगा दिस, भगवान ला भोग लगात। अउ भोग लगही त जहर के प्रभाव रइही गा? अमृत के बरोबर हो गे हो। अउ पीस ओला, अउ सूत गे। बिहनिया चपरासी मन कथे, "ओ तो पीस होही, छांट हो गिस होही भैया," कहात। जाके खोलिस दरवाजा ला, मीराबाई उठ गे रे। आने तो हो सवा से आ, "ये कइसे जियथे?" अउ निकलिस ना, वो एक झन कथे, "तें त कहत रहे चांटही अउ मर जाही कहिके, वो तो सबो ल पीस अउ बांच गे।" "ओकर डेट ह खतम हो गिस होही," कहात। राजा ल जाके बताइस। "मरिस रे?" कथे, "कहाँ मरिस महाराज?" "त कइसने जहर ल देव जरहा हो। है नी, एक काम करो," हाव, "सांप ल ओकर," हाव, "है नी, कमरा म डाल दव," किहिस गा, सांप। ये ती ल देखना, सांप निकले, है नी, जहरीला सांप, गौंहा डोमी ल ढील दिस, चाबही त मर जाही कहिके। अउ सांप चघ गे गा छाती में, हद्दे में, अउ फुसरिस वो हा। त सुते रहे ते देखिस मीराबाई, कथे, "वाह प्रभु, है नी, शंकर जी गला ल तें बर काबर आगे, काबर तें शंकर जी गला म शोभायमान होथ।" त गा, अइनी डम डम डीगा डीगा शंकर उमा प्रिया, डम डम डीगा डीगा शंकर उमा प्रिया, संग में भूतलिया, पेतलिया, सांपलिया, हाय भोले, डम डम आप की डमरू बोले, हाय भोले, डम डम आप की डमरू बोले। हाय भोले, डम डम आप की डमरू बोले, हाय भोले, डम डम आप की डमरू बोले। शिव जी की याद करिस नी, वो सांप कहाँ चाबथे दादा, उतर गे अउ उतर के रेंगे ल लग गे वो सांप। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। "हाँ, ये कइसे बांच गे मीराबाई? एक काम करो रे।" "कइसे?" "बघवा ल दू चार दिन भोजन मत देव रे, ओकरे पिंजरा ल ढील दो, ओकरे खोली में।" बघवा ल तीन चार दिन ले भोजन नी दीन, पिंजरा ल ढील के बघवा दौड़िस गा। हाँ कहिके मीराबाई खड़े होगे, "दाई," हाँ, "इमे बइठ के तें आ जाए रहते, इहिच ला भेज देहा।" तागा, शेर पे सवारी होके आजा शेरा वाली, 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 शेरा वाली माँ गोता वाली, शेरा वाली रे माँ गोता वाली। सोए हुए भाग को जगा जा शेरा वाली, सोए हुए भाग को जगा जा शेरा वाली, शेर पे सवारी होके आजा शेरा वाली, शेर पे सवार होके आजा शेरा वाली, शेरा वाली माँ जोता वाली, शेरा वाली माँ जोता वाली। सोए हुए भाग को जगा जा शेरा वाली, सोए हुए भाग को जगा जा शेरा वाली, शेर पे सवारी होके आजा शेरा वाली, शेर पे सवार होके आजा शेरा वाली। वो बघवा दउड़त रहिते लहुट गे ददा। हाँ, खिड़की डाहर ले कूदिस अउ पल्ला भाग गे। कहाँ गिस रे बघवा? कथे, वो आइसक्रीम खा के फरार हो गे। है नी? अउ सांप ला ढीलेन ते नी चाबिस, बघवा नी खाइस, जहर ला पियाएन ते बांच गे। उसने करत करत वो, वो रा-, राजा छ मार गे। मीराबाई अमर है नी? तागा। मीरा के मारन हित कारण, पठियो जहर घरोसो। राम कृपा से अमृत होई गयो, हंसी हंसी पान करोसो। करोसो गईसो, सिया रघुबीरा भरोसो हो माय। महाभारत भर धर कर अंडा, लहू में वो बटरोसो। राम नाम जब पंछी टेढ़े, घंटा टूट पड़ोसो, पड़ोसो गईसो। सिया रघुबीरा भरोसो हो माय। हिरण्यकश्यप के पुत्र प्रहलादो, भक्ति में हट करोसो। मारन चाहत श्री नर हरि को, आपन खुद मरोसो, मारोसो गईसो। सिया रघुबीरा भरोसो हो माय। सेवा गाथन हम। भरोसो अइसो, सबला गाना है। भरोसो गईसो, सिया रघुबीरा भरोसो हो माय। नी जमाथे का? अब ओड़िया ओड़िया नी होय, छत्तीसगढ़ीच त। भरोसो गईसो, सिया रघुबीरा भरोसो हो माय। भरोसो गईसो, सिया रघुबीरा भरोसो। नी जमत होही नी, ते मन हा अइसोच अइसो कहि दे जा। जे जानत हो ते मन भरोसोच भरोसो, ताल हाथ मिले रही। छत्तीसगढ़ी वो, अउ जिहाँ जाथन तिहाँ मन वो गोठ ल टमड़ डारथन। किसे? हाँ। महाराष्ट्र गे रेहेन, त उधर भाऊ कथे, भाऊ। त धुरिया म बइठे छोकरा मन त, "ए, इधर आओ भाऊ," कहों। "इती आ, बइठो भाऊ हो," कहों, त "ये हमर वाला गोठ जानथे भैया का?" अउ कहीं च नहीं जानों, भाऊ वाला जानथों मैं। है नी? बस्तर चल देन कथा में, अब बस्तर गेन त उहाँ हल्बी भाषा चलथे, त भोजन पाय ल बइठे रहन, त डिस्पोजल के पानी गिर गे गा, त एक झन सियान कथे, "ओले सरा, ओले सरा," किहिस गा। अउ ओला मैं सुन डारेंव। अउ खा के उठेन तहन ओ सियान ल कथों, "काला ओले सरा केहे बबा?" "नहीं, हमर हल्बी भाषा हे बबा। अब पानी उलन गे त इधर सरक जा कथन, तेला ओले सरा कथन" कहिके। ओला मैं धर डारेंव गा। कीर्तन में बइठेंव त माता मन धुरिया म बइठत रहय, "ओए, ओले सरा।" "अई, ये त हमर हल्बी जानथे दई।" ओ 3 दिन ले मैं ओले सरा म नहका देंव गा। ओले सरा, ओले सरा कहाँ, ताहन ये हल्बी बोलथे या जानथे कहिके, ओले सरा म 3 दिन निकल गे मोर। उड़ीसा में जाबे त हमर बॉर्डर हे, उड़ीसा बॉर्डर। त उधर पूछथे ओड़िया म, "केन बाट जाऊसे महाराज?" कथे, "एन बाट जाऊसे।" "कहाँ जात हस?" कथे, "इधर जात हन।" किसे? "केन बाट जाऊसे, एन बाट जाऊसे।" ओतकीच में निकल जाथे उड़ीसा में। अब कइसे करबे, जेती जाबे तेती एको ठन ला पकड़े लात। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कइसे? पार्वती मैया राम कथा सुनिस हे तब अमर होइस हे, पार्वती कहे लगे, भोलेनाथ। 10-10 साल ले आंखी मूंद के बैठ गए, हम नारी जात, बड़े घर की बेटी, मैं राजा की बेटी। कैसे? वो खोर्रा म जाँव, उहाँ पानी चूहे, वो खोर्रा म जाँव, ससल पल पल सांप डेड़ी, चाहा बनान ते आगी बुझा जाय, तब एक ठन तो रंधनी खोली बना देव मोर बर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एक ठन तो रंधनी खोली बना देते, तोला ठंडा लागे, न घाम लागे, न प्यास लागे, ते बर रुख के खाल्हे म बइठे रथस। है नी? हम नारी जात अन, कइसे समय बिताएन, तेल हम जान। कइसे? एक ठन तो रंधनी खोली बना। शिव जी कथे, "पार्वती, गृह कारज नाना जंजाला, अउ ते अति दुर्गम शैल विशाला। ये बर रुख के छइहां बने हे वो।" अई वो बना, अई वो कहिके कोचक दिस गा, भजन करन नी दे। कथे, "ले भई, कते मिस्त्री ल बला ले। अरे वीरभद्र!" कथे, "काय?" "कते मिस्त्री बने हे रे महल बनाय के लइक?" तब वीरभद्र कथे, "मृत्यु लोक के मिस्त्री नी बलान।" काबर? वो तो धागा लमई अउ गोली झुलई म रोजी ल जीत देथे हो। एक दिन को कल नपई जो कही, त कइसे? "देव शिल्पी विश्वकर्मा ल बलाबो।" कथे, "ले ठीक हे भई।" अजी विश्वकर्मा देवता, विश्वकर्मा देवता, अउ तुरत चले आना, तुरत चले आना। तुरत आकर, तुरत आकर, महल को बनाना, महल को बनाना। तुरत आकर, तुरत आकर, महल को बना दो, महल को बना दो। गजब मोला भाए तुलसी के बानी, हृदय ला छुई जाए राम के कहानी। गजब मोला भाए तुलसी के बानी, हृदय ला छुई जाए राम के कहानी। गजब मोला भाए तुलसी के बानी, हृदय ला छुई जाए राम के कहानी। गजब मोला भाए तुलसी के बानी, हृदय ला छुई जाए राम के कहानी। बड़े बड़े पथरा, बड़े बड़े पथरा होवय पानी पानी। गजब मोला भाए तुलसी के बानी, हृदय ला छुई जाए राम के कहानी। गजब मोला भाए तुलसी के बानी, हृदय ला छुई जाए राम के कहानी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। विश्वकर्मा प्रगट हो गे, हर हर महादेव। "काबर याद करे प्रभु?" कथे, "तोर दई कर जा, उही बताही का काम हे तेला।" पार्वती कर पहुंच गे, "प्रणाम माता जी।" "आ, आ बेटा, कइसे आय?" है नी? "काबर बलाय हस ओ?" कथे, "देखत तो हस बेटा, एला ठंडा लागे, घाम लागे, न प्यास लागे, हम नारी जात कइसे जीवन बितात हन।" कइसे? "एक ठन तो महल बना दे रे, अउ नहीं त रंधनी खोली ला", किहिस गा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आगी बुगी बारथा, बुझा जाथे बेटा। ये ठंडा प्रदेश हे, बर्फ गिरथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कैलाश के बाद एक ठन तो महल बना दे, महल बना दे किहिस, तब विश्वकर्मा चिंता में फंस गए। "हे भगवान, अतका बड़ जगत माता हे, अउ काके महल बनावं? ईंटा के बनावं धुन पथरा के, ईंटा के बनाओ धुन पथरा के, माटी के बनाओ धुन चूना के, माटी के बनाओ धुन चूना के, सोना सोना के महल बना दो, देखे ला पड़ही ना।" अजी सुंदर भवन बना दूंगा, अजी सुंदर भवन बना दूंगा। सोज ला देखबे ओती ल। ये ह मोला देखत रथे। ले, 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 ओती ल नहीं देखस। ये में बइठे ते मन ओती ल देखत हे, है नी? त अइसे बजात रही, मोला देखी, का कही हे, अइसे कही। हाँ, भजन कीर्तन वाला होही, एकर राशि में अच्छा है, है नी? अउ मन ह लगे रहथे भगवान के भजन। त गा, ईंटा बनाओ धुन पथरा के, ईंटा बनाओ धुन पथरा के, माटी बनाओ धुन चूना के, माटी बनाओ धुन चूना के, सोना सोना के महल बना दो, देखे ला पड़ही ना। अति सुंदर भवन बना दूंगा, अति सुंदर भवन बना दूंगा। सुंदर भवन बना दूंगा, एक सुंदर भवन बना दूंगा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सोने सोन के भवन, हाथ ला अइसे करी दादा, है नी? ओला लेवार, गलारा, मलारा नी चाही, ईंटा फीटा, लेवार, गिट्टी, सीमेंट नी, सोने सोन के महल जी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। विश्वकर्मा बना दीस सोन सोन के भवन। हाँ, इद अतकी बड़ सोन रथे, तेकर बर तो अब्बड़ तमाशा होथे। नावा खिनवा लीही माता मन झुमका, है नी? त ओकर मुंह ढांके के स्टाइल बदल जाथे। त गा, आन दिन अइसे मुंह ढांके, गप गप ले, अइसे, है नी? अउ खिनवा लीही ते दिन अइसे करथे, एला देखी दई कही। पानी जाही त हलाथे जबरन के, हालही कही। "हे कतका के आवय?" "आगी लगत, कीरा परत बहिनी।" त आगी लगत तेला तें काबर पहिरत हस? कइसे? माता मन बड़ विचित्र हे, है नी? हमर गांव मन, तुमन गुर्री गुर्री झन देखव, हमर डहार के कहाथं। हम यहाँ देखेच नहीं हन। हव, नावा नावा पहिरही ते दिन घेरी बेरी अइसे करी। कान में फंसा देथे, लुगरा ले दिखे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अतकी बड़ सोन बर देखव, सोन के महल बन गे। पार्वती मैया, गैस सिलेंडर फिटिंग पूरा। पार्वती देखिस अही, "त इंचे थोरे रबो बेटा, है नी? इंचे खाबो पीबो, इंचे थोरे सुतबो गा। बेडरूम बना दे।" बेडरूम बना दीस गा। पंखा चलत हे, सें फट, सें फट अइसे वाला। सीलिंग वाला अलग, अउ गद्दा लगे, इसने थोरे ठटरंगा वाला, स्प्रिंग वाला, एक घांव कुदते त लस लस झूले वाला। भगवान घर के बात। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त दुए ठन थोरे बेटा, अउ बेटी बेटा हे ते मन कहाँ रही, उकरो बर बना। शिवरात्रि बर आथे गा भूत परेत मन, ओ मन कते कते ओइसन झूलत रथे, उकरो बर हाल बना दे, सुतही। देवता मन आथे तिकर बर आसन वाला बना, खुर्सी खुर्सी वाला। कइसे? नंदी बर तरी म कालम वाला बना दे, अउ सांप मन बर ऊपर में भिंभोरा बना दो, कहा मन उधर खुसरे रही की। त गा, सब्बा, दू झन आदमी अउ सतखंडा महल बना दीस, अउ सोने सोन के भवन। विश्वकर्मा ल कथे, "ले अब जा बेटा" कि। पार्वती मैया दौड़े लग गे, कहाँ, शंकर जी कर, "ए भोलेनाथ, ए भोलेनाथ।" कथे, "काय?" "महल ह बन गे।" "त बन गे, त हाड़ी तौली ले गौरा।" "कइसे गोठियाथस ओ? नानचन छिटका कुरिया बनाथे, तेमे एक ठन नरिहल ल फोड़थे। त उद्घाटन नी करवा देस ओ।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। शिव जी कथे, "एकरे सेती में महल वहल मत बना केहों।" कइसे? अब महल बनाए हा तब उद्घाटन करवा कहत हे। अब दू चार पैसा बोल बम में चढ़े त उ सिराबे ते। "त का करवाओं?" कथे, "सत्यनारायण के कथा करवा दे।" अउ सत्यनारायण के कथा कही तब कहे लगे, वीरभद्र। कथे, "काय महाराज?" "कते बाम्हन बने कथा पढ़थे रे?" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त एक काम कर महाराज, इहाँ अलवा जलवा कथा नी पढ़ सके तोर, सब वेद पुराण के तें ज्ञाता। त एके झन पंडित हे, कोन? अजी लंकापति रावण, लंकापति रावण, प्रकांड पंडित भैया, प्रकांड पंडित भैया। लंकापुरी में, लंकापुरी में निवास किए रामा, निवास किए रामा। कान्हा कन्हैया नंद लाला, ओ मुरली वाला, कैसी बजाई बांसुरी, मुरलिया जादू भरी। कान्हा कन्हैया नंद लाला, ओ मुरली वाला, कैसी बजाई बांसुरी, मुरलिया जादू भरी। कान्हा कन्हैया नंद लाला, ओ मुरली वाला, कैसी बजाई बांसुरी, मुरलिया जादू भरी। कान्हा कन्हैया नंद लाला हो मुरली वाला, कैसी बजाए बांसुरी, मुरलिया जादू भरी। बसुरिया जादू भरी, बसुरिया जादू भरी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। प्रकांड पंडित, 6 शास्त्र, 18 पुराण, 9 व्याकरण के ज्ञाता हे महाराज। तोरे चेला हे, ओकर नाम हे रावण। त जा नेवता दे दे कथा पढ़े बर। वीरभद्र लंका पहुंचे लग गे। रावण बइठे हे, वीरभद्र ल देखिस नी, त हाथ जोड़ लिस गा रावण, "आव, आव महाराज।" काबर? शंकर जी कम से ना, सती माता जल के राख होगे नी। हाँ, शंकर जी क्रोध में जटा ल पटके हे। हाँ, अउ जटा ल पटकी तिहिचे ले वो वीरभद्र प्रगट होय त शंकर जी के अंश तो हे का? कइसे? साधु मन के जटा ल प्रगट मोरोल होथे, फेर कहाँ भेजबे? अब अभी दक्ष नहीं हे, काकर मुड़ी ल काटही बिचारा। कइसे? हाँ, हमर गुरुजी रिहिस गा, हे नी? अउ गुरुजी रिहिस त वो इसने पहिली रमायन वमायन सब नहीं, सावन भर रमायन चलथे। त एक झन साधु आगे वो गांव में, अउ साधु ल पांव परिन, रमायन, हाँ, आव महाराज कि टीका बोल दिस। हाँ, टीका बोली, दूसरा दिन कथे, "ले तुमन बोलो, मैं तबला बजात हंव," कि तबला बजा दिस। तीसरा दिन पेटी बजा गा दिस। सबो चीज में निपुण हो। अब वो 15 दिन रुक गे वो साधु, सब घरों घर भोजन बर नेवता दे, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब घरों घर नेवता दे त साधु कथे, "अब बेटा, ज्यादा दिन नी रुक सकंव, ले जात हंव," कि तब हमर गुरुजी चरण ल पकड़ लिस, "गुरुजी, हे नी, कथा भागवत पढ़तेंव मैं, हाँ, आशीर्वाद दे देतेव, आप तो सब ज्ञानी हो," किहिस नी। तब वो साधु कथे, "पढ़बे बेटा?" कथे, "हाँ।" त अपन डाढ़ी ल धरिस अउ परख ले, अउ धरे हे ओला, "एला राखे रहबे, तोर साथ में जाबे ती," अइसे किहिस अउ धरे हे वो बिचारा। अब नंदिया तक गिस, अब सावन के महीना हे, आधा नंदिया तक गिस, "ले बेटा, अब ले जा, मैं चल दूं।" नंदिया ल नहाकत हे, वह ये वापस आइस, त नंदिया खान ल चढ़िस हे, त घुरवा रहा हे ऊपर, उही कर खोलिस, का दिस हे बबा ह कहि, त ओमे डाढ़ी के बाल ल दे रहा हे। ओला देखिस अउ कथे, "हे भगवान, ये डाढ़ी में का होही?" एला दे हे बाबा, 15 दिन ले एला खवाएंव कहिके, वो घुरवा में फेंक दिस गा, बंग ले आगी धर लिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बंग ले आगी धर ली, अब आगी धरिस नहीं, हाँ, ये घबरा गे, फेर दौड़िस, त नंदिया ल नहाकत रहय वो पार, दौड़त दौड़त गिस अउ डंडा सरन गिर गे, "गुरुजी, तें प्रसादी दे रहे, तेकर मैं अपमान कर पारे हंव। ये डाढ़ी ल मैं का करहूं कहि फेंके त आगी धर ली। मैं कथा पढ़तेंव गुरुजी, मैं अपमान करे हंव आपके।" साधु कथे, "कथा पढ़बे रे?" उठाइस लात अउ मारिस भक ले। "जा, आज ले कथा पढ़बे," किहिस। कइसे? त अइसे कथाकार रिहिस हे वह, त बइठे अउ अनाउंस कर दे, "तुमन का कथा सुनहू तेला बोलो, मैं वंदना करत ले," कहि। हमन डर्रान, एक दिन केहेन, "तें कार उसने कथस गा? अउ एको ठन कथा ल तें नी जानत होबे, अउ उला का कही त काला कबे?" केहे लगे, "बेटा, वो गुरु का आशीर्वाद हे, इहां भर देथे वो ह," किहिस। "वो मारे हे ते आशीर्वाद हे मोर बर।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, पहिली मिंजई भर कथा बोलन। कहाँ पहिली इसने टेंट माइक, बड़े-बड़े गौंटिया मन घर जाय, त हमला गुरुजी ले गिस। हाँ, 2 साल अउ कथा कर डारे रहिस हे। पहिली खरही ल फोरे, अउ मिंजई भर, अगहन भर कथा चले, अउ आखिरी दिन, हाँ, कोठार के दिन चढ़ौतरी करे, गाड़ी बइला म लानन धान ला। त हमला ले गे ओ दारी, मैं गोला बजात रहंव। एक झन ढोलक वाला, मैं, रेंगत जान, एक झन बनिहार पेटी ढोलक ला कांवर में बोहे। अउ गुरुजी सन, "चलो रे, उहां कथा हे," कहिके ले गिस। पतोरा डेम होथे हमर डहर, पतोरा डेम, उही कर बगल में कोदोपाली गांव। अउ हमर गांव 17-18 किलोमीटर हे गा, त रेंगत जात हन गुरुजी सन, "चलो, उहां कीर्तन हे।" "तुमन इही कर रहा, मैं खुसरत हंव," किहिस अउ गौंटिया घर खुसरिस, हे नी? आधा चौखड़ी खरही ल फोरे हे, अउ पैर डाल रहा हे, अउ चौखड़ी खरही फूटे रहा हे, आधा। गौंटिया बइठे हे, 12 बजे के बेरा हे गा। किहिस नी, कोन जनी वो गौंटिया के दिमाग में का होइस ते, "तोर भगवान ल धर अउ भाग। हमर मारे हम मरत हन, बड़ भारी वह भगवान ल धर के आय। तोर भगवान ल धर अउ भाग चल," अइसे कहि दिस गा। गुरुजी कथे, "अइसन नी कहाय। हाँ, तोला नी करवाना हे त मत करवा गौंटिया। अउ 2 साल ले मोर जजमान अस, तब करवा डारे त आगे हंव रे भई। हाँ, इही महीना में करवाथस अगहन में कहिके आगे।" "मैं केहेंव ना जी, हमर मारे हम मरत हन।" "चल तोर भगवान ल धर।" अउ हमन बहिर में रहन ते कथन, "ए डोकरा काबर हमन ल नाने होय यार? उहां नी करवांव कहत हे, जबरदस्ती।" हमर लइकई बुद्धि रहन, हे नी? चुप हो गे महात्मा, "ले, ले गौंटिया।" हाँ, अइसे किहिस अउ लहुटिस, "ले रे, वो गांव जाबो," कहत हे। हमन कुटुर मुटुर होत हन ढोलक वाला सन, "ये का नाने होय यार, उहां गारी देत हे ते।" अइसे कहिके, "चलो दूसरा गांव जाबो," किहिन। वो गांव ल हमन निकले नी रहे हन, ओकर चौखड़ी खरही म आगी धर लिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। "दौड़ो, दौड़ो," कथे। "काय?" "फलाना गौंटिया घर चौखड़ी खरही म आगी धर ले हे, पेराट के।" तोरे मारे मरत रहिथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। नी करवाना हे त हाथ जोड़ ले लेना, "मिंजे मिंजे होन दे बबा, तहन करवाबो, अब ओकरे सेवा में त मिले," अतका कहि सकथस। तो "तोर भगवान ल धर अउ भाग। हमर मारे हम मरत हन।" के ले लई फोर दिस भगवान। अगहन के महीना हे, लक्ष्मी कृपा हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, ये सत्य घटना हे, हमर आंखों देखे। त कभी भी भगवान का अपमान नी करना। भगत के अपमान करबे ते में ज्यादा घुसिया जाथे। एक घांव भगवान के अपमान कर देबे नी, त भगवान नाराज नी हो, "ले रे, कहि दे।" अउ भगत के अपमान करे त, अपन अपमान ल नहीं समझे, लेकिन भगत के अपमान करबे नी, तेकर बर भगवान खड़े हो जाथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त मन में भाव बना के रखव, चाहे कोई भी धर्म काम हो। अरे, 10 रुपया नहीं दे सकत ते 5 रुपया ल दे, ओतको नहीं सकत ते 1 रुपया ल दे, कहींच नहीं कर सकत ते कम से कम सेवा तो दे दे। हाँ, कई झन आए हें गढ़े बर भंडारा म। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, कहींच नहीं है भगवान, अब चंदा मंदा त नहीं दे सकंव, है नी, लेकिन तोर सेवा करे बर हूँ, अउ नहीं तो 10 झन ला मोर हाथ के भोजन तो मिलही। ये सब ले बड़े सेवा है। एक घांव रसोईया मन बर ताली बजा दे, अभी भंडारा छुट्टी होही, तहां सबो झन ला रोटी परोसही बिचारी मन। कैसे? एक घांव गात्रे के ओकर भौजी मन बर ताली बजाव, काबर? ओमन चपका धर के आए हें। काली ये कहत रहिसे, जहू न भौजी, तुंहरे मन के आयोजन हे भाई, अउ गांव भर के काली भंडारा हे, त दया कर देते। अब जाबो नहीं बाबू, हमर घर के चपका ल धर के जाबो न, खींच। मैं सुने हौं, तेकरे सेती वहू मन आ है बिचारी मन। सबला भोजन कराना नानमुन बात हे गा? अउ धन्यवाद हे हमर गायत्री परिवार ला, वो तो एके दिन करवाहूं भंडारा कहत रहिसे। आखिरी दिन, आज एक दिन करवाहूं, नी सकंव महाराज। ऐसे कहे, लेकिन भगवान के अइसे दया, तीनों दिन भंडारा होगे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तागा सिया राम राम राम, राजा राम राम राम, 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 सिया राम राम। एला टांगहू का, पाछू डहर के मन? अब भंडारा के सट ले देखत हे। साढ़े 12 हो गे रे, 1 घंटा अउ कहत हे। ताली ल बजाव दाई हो, भोजन अउ भजन, है नी? भजन करव, तहान फेर भोजन पहू, हां, फेर भजन चल। हाथ ऊपर, जोरदार ताली बजा, मन आनंद हो जाय। हो यशोदा, जय हो, मेरा ललना, जय हो, बड़ा नटखट, जय हो। ताली त गदर वाला हे वो। सन्नी देओल। हाथ ऊपर, सब ल ताली बजाना हे। हो यशोदा, जय हो मेरा ललना, जय हो बड़ा नटखट, जय हो छबीला, जय हो सीता तोड़ आया, मटकी फोड़ आया, सीता तोड़ आया, मटकी। बक्सा डहर हे, तेकर छुट्टी हे का? इकर मन।